ନମସ୍କାର, ଆମର କୁକିଂ ଚ୍ୟାନେଲ ଆମର ରନ୍ଧାଘରକେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକି ଆସିଛେଁ ଚଟପଟା ସୁଆଦିଆ ଆଲୁ ଟିକିର ରେସିପି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଘରେ ବର୍ଗର ତିଆରି କରୁଛନ୍, ତାହେଲେ ଇ ଆଲୁ ଟିକିର ରେସିପି ଥରେ ନିହାତି ଭାବରେ ଇ ପ୍ରୋସେସରେ ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍। ଆଶା କରୁଛେଁ ଇ ଆଲୁ ଟିକିର ରେସିପି ଆପଣମାନକେ ନିହାତି ଭାବରେ ପସନ୍ଦ ଆଇବା। ଟିକେ ବି ଯଦି ରେସିପି ପସନ୍ଦ ଆଇଲେ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ନିହାତି କରବେ, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ତାହେଲେ ଆମର ରନ୍ଧାଘର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବାର୍ ଲାଗି ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଡେରି ନାଇଁ କରିକି ଆଲୁ ଟିକି ବନାବାର ପ୍ରୋସେସକେ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇନେ ବଡ଼ ଗୁଟେ ମିକ୍ସିଂ ବାଉଲ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ଇନେ ଆମେ ଆଡ୍ କରିଦେମା ସିଝା ଆଲୁ। ସିଝା ଆଲୁକେ ମୁଇଁ ଇନେ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ମ୍ୟାଶ କରି ଦେଇଥିଲି, ଆଉ ସେ ଆଲୁକେ ଇନେ ଆଡ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ବି ଆଲୁକେ ପୁରା ନିଟ୍ କ୍ଲିନ୍ କରିକି ଭଲ କରି ଆପଣମାନେ ବଏଲ୍ କରିଦେବେ, ତାପରେ ତାର ଚୁପା ବାହାର କରିକି ତାକେ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଏନ୍ତା ମ୍ୟାଶ କରିଦେବେ। ତାପରେ ଆପଣମାନେ ଆଡ୍ କରବେ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଏନ୍ତା ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସେସ୍ରେ ମୁଇଁ କାଟି ଦେଇଛେଁ ଆଉ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍ ଆଡ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ତାପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ ଗାଜର। ଗାଜରକେ ବି ଭଲ କରି ଧୋଇ ଦେଇଥିଲି, ଧୋଇ ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଗ୍ରେଟ୍ କରିକି ତାକେ ଇନେ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ। ଗାଜର ଗ୍ରେଟ୍ କରିକି ଆଡ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ତାପରେ ଇନେ ନେଇଯାଇଛେଁ ମୁଇଁ ପିଆଜ। ପିଆଜ, ଗୁଟେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର ପିଆଜକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଛୋଟ ଛୋଟ ଚପ୍ କରିକି ଇନେ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ। ପିଆଜ ଆଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଇନେ କିଛି ସ୍ପାଇସେସ୍ ଆଡ୍ କର୍ମା, ଯେନ୍ତା କି ଆଲୁ ଟିକି ଆଉ ଟିକେ ଚଟପଟା ଲାଗବା। ତ ଚାଲୁନ୍, ଇନେ ମୁଇଁ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍। ନୁନ୍ ଆଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ରେଡ୍ ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ। ଆପଣମାନକେ ଯେତ୍କି ରାଗ ପସନ୍ଦ, ସେ ହିସାବରେ ଆପଣମାନେ କମ୍ ବେଶୀ କରିକି ଆଡ୍ କରିପାରବେ। ତାପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ ଓରେଗାନୋ। ଯଦି ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଆଡ୍ କରୁନ୍। ତାପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ ଚାଟ୍ ମସଲା। ଚାଟ୍ ମସଲା ଇନେ ଟିକେ ବେଶୀ ମୁଇଁ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ। ଆଲୁକେ ଦେଖିକି ଆପଣମାନେ ଚାଟ୍ ମସଲା ଆଡ୍ କରିପାରବେ। ଯଦି ଚାଟ୍ ମସଲା ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ଆଭେଲେବଲ୍ ନାଇଁନ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଆମଚୁର ପାଉଡ଼ର ମଧ୍ୟ ଆଡ୍ କରିପାରବେ। ଚାଟ୍ ମସଲା ପାଉଡ଼ର ଆଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଇ ସବୁ ଜିନିଷକେ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ କରି ଆମେ ମିଶେଇ ଦେମା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସବୁ ଜିନିଷକେ ବହୁତ ଭଲ କରି ମୁଇଁ ମିଶେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ସେପ୍ ଦେଇଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇନେ ବଲ୍ ସେପ୍ରେ ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆପଣମାନକେ ଯେତ୍କି ଦରକାର, ସେ ହିସାବରେ ଆପଣମାନେ ସାନ୍ ବଡ଼ କରିପାରବେ। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ବଡ଼ ଗୁଲା ନେଇଯାଇଛେଁ ଆଉ ଏନ୍ତା ଆମେ ଦୁଇ ପାପୁଲି ସାହାଯ୍ୟରେ ଏନ୍ତା ଆମେ ଟିକେ ଫ୍ଲାଟ୍ କରିଦେମା ଆଉ ଆଲୁ ଟିକିର ସେପ୍ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଏନ୍ତା ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସରେ ଆମେ ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ କୋଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ମଇଦାରେ ଗୁଟେ ଲିକ୍ୱିଡ଼ ରେଡ଼ି କର୍ମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ବାଉଲ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆଉ ଗୁଟେ ଛୋଟ କପ୍ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ ମଇଦା। ମଇଦା ଆଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଆଡ୍ କରିଦେଉଛେଁ। ତାପରେ ରେଡ୍ ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ଆଡ୍ କରିଦେମା, ଓରେଗାନୋ ବି ଟିକେ ଆଡ୍ କରିଦେମା। ଏତ୍କି ଜିନିଷ୍ ଆଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇକି ବ୍ୟାଟର ରେଡ଼ି କର୍ମା। ବେଶୀ ପତଳା ବି ନାଇଁ ରଖ୍ବେ କି ବେଶୀ ଥିକ୍ ବି ନାଇଁ ରଖ୍ବେ। ତ ଇଟା ମିଡ଼ିୟମ୍ ଥିକ୍ ରଖିଛେଁ ମୁଇଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଯେନ୍ତା କି ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ଡିପ୍ କଲେ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ କୋଟ୍ ହେଇପାରୁଥିବା। ମଇଦାର ବ୍ୟାଟର ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ, ମୁଇଁ ସାଇଡ଼୍ କରିକି ରଖିଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ, ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଆପଣମାନକେ ଇନେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ମଇଦାର ଲିକ୍ୱିଡ଼ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ ଇ ପ୍ଲେଟ୍ରେ ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ, କର୍ଣ୍ଣଫ୍ଲେକ୍ସ ନେଇଯାଇଛେଁ। କର୍ଣ୍ଣଫ୍ଲେକ୍ସକେ ହାତ ସାହାଯ୍ୟରେ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଛୋଟ ଛୋଟ ଟୁକଡ଼ା କରିକି ନେଇଯିବେ। କୋଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଇଜି ହେବା ଆଉ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ହି କ୍ରିସ୍ପି ହେବା। ଯଦି ଆପଣମାନେ କର୍ଣ୍ଣଫ୍ଲେକ୍ସ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରୁଛନ୍, ତାହେଲେ ବ୍ରେଡ୍ କ୍ରମ୍ସ ବି ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ। ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ବି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ଆମେ ମଇଦାର ଲିକ୍ୱିଡ଼ରେ ଆମେ ଡିପ୍ କରିଦେମା ଆଉ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ କୋଟ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇନେ ମଇଦାର ଲିକ୍ୱିଡ଼ରେ ମୁଇଁ ଡିପ୍ କରିଦେଇଛେଁ, ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ କୋଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ କର୍ଣ୍ଣଫ୍ଲେକ୍ସକେ ଭଲ କରି କୋଟ୍ କରିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏନ୍ତା ଆପଣମାନେ ଆଉ ଗୁଟେ ହାତ ସାହାଯ୍ୟରେ ବା ସ୍ପୁନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ବି ଆପଣମାନେ କୋଟ୍ କରିପାରିବେ। ଆଉ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଚାରିଆଡ଼େ ଆମେ କୋଟ୍ କରିଦେମା କର୍ଣ୍ଣଫ୍ଲେକ୍ସକେ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଆଉ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ କୋଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଆପଣମାନେ ବ୍ରେଡ୍ କ୍ରମ୍ସରେ ବି କୋଟ୍ କରିପାରବେ। ତ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ ଗୁଟେ ଆଲୁ ଟିକି। ଏନ୍ତା ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସରେ ଆମେ ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ କୋଟ୍ କରିକି ରେଡ଼ି କରିକି ରଖିଦେମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ମୁଇଁ କୋଟ୍ କରିକି ରେଡ଼ି କରିକି ରଖିଦେଇଛେଁ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍କେ ଯିମା। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍କେ ପଲେଇ ଆସିଛେଁ। ତେଲ୍ କଡ଼େଇ ଗରମ ହେବାର୍ ଲାଗି ରଖିଦେଇଥିଲି। ତେଲ୍ କଡ଼େଇ ଗରମ ହେଇଯାଇଛେ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ଆମେ କେୟାରଫୁଲି ଡିପ୍ କରିଦେମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ଡିପ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଗୁଟେ ବ୍ୟାଚ୍ ମୁଇଁ ଇନେ ଆପଣମାନକେ ରେଡ଼ି କରିକି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। 2ରୁ 3 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଏନ୍ତା ଆମେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍‌ରେ ଡିପ୍ ଫ୍ରାଏ କର୍ମା। ଆଉ ଉଲ୍ଟା ପୁଲ୍ଟା କରିକି ଦୁଇ ସାଇଡ଼୍ ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ଆମେ ଡିପ୍ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଆଉ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ କଲର୍ ଆସିଯାଇଛେ, ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ଏନ୍ତା ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ସବୁ ଉଲ୍ଟା ପୁଲ୍ଟା କରିକି ଆମେ ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ଡିପ୍ ଫ୍ରାଏ କରିକି ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ଗୁଟେ ବ୍ୟାଚ୍ ଇନେ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଇନେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ତେଲରୁ ବାହାର କରିକି। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ କମ୍ ସମୟରେ ଚଟପଟା କ୍ରିସ୍ପି କ୍ରିସ୍ପି ଆଲୁ ଟିକି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ଆମେ ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ଫ୍ରାଏ କରିକି ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ଚାଲୁନ୍, ଇ ଫ୍ରାଏ ହେଇକି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ, ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌କେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦଉଛେ। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ, ସବୁ ଆଲୁ ଟିକି ସବୁ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ବହୁତ ହି କ୍ରିସ୍ପି, ସୁଆଦିଆ, ଟେଷ୍ଟି ଟେଷ୍ଟି ଆଲୁ ଟିକି ବର୍ଗର ଲାଗି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଆଲୁ ଟିକି ତ ଚଟପଟା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ, ମୁଇଁ ସାଇଡ଼୍ କରିକି ରଖିଦେଇଛେ। ଏବେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ହି ଇଜି ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ବର୍ଗର ରେଡ଼ି କରିକି ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ତ ଇନେ ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ନେଇଯାଇଛେ, ବନ୍ ନେଇଯାଇଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ବନ୍‌କେ ମୁଇଁ ଉଲ୍ଟା ପୁଲ୍ଟା କରିକି ହାଲକାରେ ମୁଇଁ ଟୋଷ୍ଟ କରିଦେଇଛେ। ବଟର୍, ଘି, ଆପଣମାନେ ତେଲ ବି ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ, ଆଉ ଏନ୍ତା ବନ୍‌କେ ଆପଣମାନେ ଟୋଷ୍ଟ କରିପାରବେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଟୋଷ୍ଟ କରିଦେଇଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଗୁଟେ ପିସ୍‌ରେ ଆମେ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା ଟମାଟୋ ସସ୍। 1 ଟେବୁଲ୍ ସ୍ପୁନ୍ ଇନେ ମୁଇଁ ଟମାଟୋ ସସ୍ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ କରିଦଉଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କର ମନପସନ୍ଦ ହିସାବରେ କମ୍ ବେଶୀ ଲଗେଇ ପାରବେ। ଟମାଟୋ ସସ୍ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଗ୍ରୀନ୍ ଚଟନି ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ। ଗ୍ରୀନ୍ ଚଟନି ବି ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କର ମନପସନ୍ଦ ହିସାବରେ ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ। ଏନ୍ତା ଟମାଟୋ ସସ୍ ଆଉ ଗ୍ରୀନ୍ ଚଟନିକେ ମୁଇଁ ମିକ୍ସ କରିକି ସ୍ପ୍ରେଡ୍ କରିଦଉଛେ। ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ଆପଣମାନେ ବି ଇ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ଇଜିଲି କରିପାରବେ। ଆଉ ଗୁଟେ ପିସ୍‌ରେ ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ ଇନେ ମାୟୋନିସ୍। ମାୟୋନିସ୍ 1ରୁ 2 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ ଆଉ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ମୁଇଁ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ କରିଦଉଛେ। ଚାରିଆଡ଼େ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ମୁଇଁ ଲଗେଇ ଦେଇଛେ, ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ ଇନେ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା କ୍ରିସ୍ପି କ୍ରିସ୍ପି ଆଲୁ ଟିକି ଆଡ଼୍ କରିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇନେ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛେ। ଆଲୁ ଟିକି ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ ଇନେ। ଆଲୁ ଟିକିକେ ମୁଇଁ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ସେଟ୍ କରିକି ରଖିଦେଇଛେ। ତାର ଉପରେ ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ ଇନେ ଟମାଟୋ ସ୍ଲାଇସ୍‌ରେ। ଇନେ ମୁଇଁ ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍‌ରେ କାଟି ଦେଇଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଟମାଟୋକେ ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍‌ରେ ଆପଣମାନେ ବି କାଟିକି ୟୁଜ୍ କରବେ। ଟମାଟୋ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ କାକୁଡ଼ି ନେଇଯାଇଛେ ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍‌ରେ କାଟିକି। କାକୁଡ଼ି ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍‌ରେ କାଟି ଦେଇଛେ ପିଆଜ, ପିଆଜ ବି ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ। ପିଆଜ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଆଉ ଟିକେ ଟେଷ୍ଟ ବଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି ଚାଟ୍ ମସଲା ସ୍ପ୍ରିଙ୍କଲ୍ କରିଦଉଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ବନ୍‌ରେ ବି ମୁଇଁ ଚାଟ୍ ମସଲା ଟିକେ ସ୍ପ୍ରିଙ୍କଲ୍ କରିଦଉଛେ। ତାପରେ ଇନେ ଆମେ ଟପ୍‌ରେ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା ଚିଜ୍ ସ୍ଲାଇସ୍। ଚିଜ୍ ସ୍ଲାଇସ୍ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ, ଟିକେ ଏନ୍ତା ସ୍ପ୍ରିଙ୍କଲ୍ କରିଦେମା। ତାପରେ ଇନେ ଓରେଗାନୋ ବି ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେ। ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ଆଉ ଓରେଗାନୋ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଆମେ ମାୟୋନିସ୍ ଲଗେଇଥିଲୁ, ସେ ବନ୍‌କେ ଆମେ ଇନେ ଟପ୍‌ରେ ଓଲଟା କରିକି ଏନ୍ତା କଭର୍ କରିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ବର୍ଗର। ଆପଣମାନେ ବର୍ଗରକେ ଏନ୍ତା ବି ଖାଇପାରବେ, ନହେଲେ ହାଲକାରେ ଟିକେ ଗରମ କରିକି ବି ଆପଣମାନେ ଏନ୍‌ଜୟ କରିପାରବେ। ଇଜି ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ବର୍ଗର ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା ଇଜି ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ବର୍ଗର ରେଡ଼ି କରିକି ଏନ୍‌ଜୟ କରିପାରବେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ଆଶା କରୁଛେ, ଆଜିର ଇ ଆଲୁ ଟିକି ବର୍ଗର ରେସିପି ଆପଣମାନକେ ନିହାତି ଭାବରେ ପସନ୍ଦ ଆସିଥିବା। ଟିକେ ବି ଆଜିର ଇ ରେସିପି ପସନ୍ଦ ଆସିଥିଲେ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ନିହାତି କରବେ। ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ତାହେଲେ ଆମର ରନ୍ଧାଘର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର ଲାଗି ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। Thanks for watching. Bye bye, take care.